درساں ساری اے مراگش ءِ واجہ و کماش، سنگت و دوستوانی، ما اے دیوان تا وشات گوشیں۔ اور انچوش کہ منی عادت ءِ، من ساری گوشتہ مرچی پدا گوشیں۔ ما لوٹیں کہ مطلب چو گپ شارٹ شارٹ بباں اور شمے توے حساب مرچی شما گپ باز گوش داشتہ۔ من ساری ایک رند گوشتہ مرچی پدا گوشیں۔ دنیا ءِ گران ترین کار ہمے گوش دارگ ءِ، گپے جنگ نہ ءِ۔ ما شمارا چو کمو دیوان ءِ ہمے ٹاپک کہ استے سے ایشی کمو پژدر یک بیک گراؤنڈ دیگ لوٹیں۔ ایپسٹمولوجی اصلا ما گوشاں کہ یک چیزے دنیا سر ہست، مثلاً نو واجہ ہسٹری سر گپا تھا، یا نیشنلزم ہے، یا کہ یک کرسی، یک میک ہے، یا ہر چیز دنیا سر ایگزسٹ کن، موجود ہے، ہستی است۔ ہما چیز چون زانگ بی، مطلب انسان ہرا چون زانت، ہما سورسز چی انت کہ انسان تنو سر بی اور چیزا زانت۔ ہمین دا مطلب ہمے سرحال ایک چیز بندوک کہ ہمے زانتکار مثلاً یک ڈسکشن ہی کرن کہ بلوچی آ وا ہچ نے، اے لفظ وا، اے بس خطرناکیں چیزے۔ مطلب اے منو منظور صاحب ارے سوجا گری، آ واجر سوال ہم کنی کہ بلوچی براہوئی واقعی ہچ نے، یا کہ ریاست داتگیں مڈی آن ڈسکورس ہمے ذہن ءِ سر مرا اے وڑے نفسیاتی اڑ جنجالانی مطلب آماچ اش کرتا، یا واقعی بلوچ انچے کمزوریں قوم ءِ، یا کہ بلوچی براہوئی تا آ وڑے لبز، آ وڑے گال، آ وڑے مطلب گالریچ نیست انت کہ بلوچی تا علم دنیا مزن مزن علم چوش کہ فزکس، سائیکولوجی یا کہ ہرمینیوٹکس یا کہ وغیرہ وغیرہ وغیرہ، اے ہرچی ہستاں، اے واقعی نوشتہ کنگ نباں یا کہ ہمے کمزوری ہیں یا ہمے پولیٹکس ہے کہ نیشنلزم ہے کمزوری ہیں یا کہ ہمے فردانی کمزوری ہیں یا کہ نا، ہمے بلوچ زانتکارین ایک پرسنل کمزوری ہست ہیں کہ ہمے کمزوری بلوچی اور براہوئی زبان سرا دیاں اور وترا شمے دا پچھلی گلی سے نکل جاتے ہیں۔ مئے دیوان مطلب تیوگیں ہما کہ ڈسکشن بھی ہم دا ہمے چیزاں سر ایدے مادے چرخ ہوا۔ گڈ سر شمار انچو سوالے است زبان سرائیں کہ زبان چیزیں مان اور منظور صاحب دوئیں کوشش کرنا کہ آئے جواب دیاں۔ شواجہ منظور صاحب ترا اے دیوان وشات گوشیں۔ مئے اولی سوال ایشن کہ واجہ بلوچی اور براہوئی کہ لینگویج استاں، ایشانی تا واقعی علم نبشتہ کنگ نبی یا کہ ہمے زانتکارانی کمزوری یا کہ دگہ جیڑہ و جنجالے است؟ منتوار۔ کل آن مالو ای بساک نا سنگت آتا است انا حب اٹ منتوار ئٹ کہ اوفک ولدا تینا ہمو متکنا دود و ربیدغاتے زندہ کننگ اٹی ءُ۔ او اینو نا دنیا ٹی ہراکہ پوسکن آ وڑ ڈوڑ اٹ فیسٹیول آتا، لٹریری فیسٹیول آتا، دا علم و زانت، گپ و تران، اسٹ ایلو نا ہیت و ڈسکشن نا اسہ بھاز جوانو وڑ اسے۔ دادے برجا تخنگ و داتا ہمت تے، او دنکہ خواجہ پارے کہ بننگ بھاز زور خواہک، و دا ہم اوتا مہربانی ءِ کہ بھاز مشکل انگا ہراکہ سبجیکٹ آک او، اوفتے نن ہیت کینہ، اوفتے بننگ ہم بھاز بھلو است اس خواہک۔ اور کل آن زیادہ نن تینا پروگرام ءِ دنکہ بنا کینہ خاص وڑ اٹ صبا دشتیاری صاحب کہ اونا پن اٹ کہ او نن تو ساڑی اف لیکن ساڑی ءِ۔ اینو اگہ نن مچ ان، اگہ نن اینو اوار ان یا اینو بلوچ نا اواری نا ہیت مننگ اٹی ءِ، تو کنا خیال دادے کہ دانا کل کریڈٹ صبا دشتیاری آ کائک کہ صبا دشتیاری بنیادی وڑ اٹ خوانوکو بندغ اس ئس، تخلیق کار اس ئس، رائٹر اس ئس، استاد اس ئس، لیکن بلوچستان نا حالت آک اودے داخدر بے وس و لاچار کریر کہ او تینا ہمو مخلوق تو ہراک ظلم جبر نا شکار اسر، گواچی اسر، اوفتو اوار مس۔ نعرہ بازی نا حد اسکان بس اور ہیت کننگ ہم کہ مطلب زبان تس دا قوم ءِ۔ اور بھاز ننا ایلو المیہ دادے کہ بھاز جاگہ چونکہ نن تینٹ نزور مرینہ تو نن دا پانہ کہ جی دا جذباتی ءُ، دا مہم جوئی کننگ اٹی ءُ۔ اسہ وار ولدا دنو گڑاس فیس بک آ فائدہ غاک دے چا کم ءُ، نقصان آک کنے تو بھاز نظر بریرہ۔ اسہ وار ولدا گڑاس بندغ آک ولدا کہ ارے ہندنو سوال ہرفنگ اٹی ءُ، کنے سما تمپک کہ بلوچ نا ویل انت ءِ؟ ہرا ہیت ءِ کہ نے کروئی اف، نی ہمو ہیت ءِ کیسہ، ہرا ہیت ءِ کروئی ءِ، ہمو ہیت ءِ کپیسہ۔ اگہ تنقید نا ہیت ءِ، سوال نا ہیت ءِ، دانا حق ہر بندغ ءِ ارے، ولے اوڑتون اوار تنقید و سوال کن ہرا ذمہ واری ءِ، اودے ہم چائے، پہہ مرے۔ تنقید تینٹ علم اسے، تانکہ تنقید ءِ کس خوانتنے، اور سوال کننگ ہم آسان گڑاس اف، جواب بے شک نزور مرے۔ اور ظاہر ءِ علم مونا کائک، جواب پورا مننگ کپک، لیکن سوال تینٹ کل آن بھلا اہمیت ءِ تخک۔ سوال نا اہمیت کل آن زیات ءِ، ولے سوال نا کچ آ بننگ لازمی ءِ۔ نن کہ چار کتاب خواننہ، چار مضمون نوشتہ کینہ، مچہ بھاز کہ سو کالڈ پڑھا لکھا یا ڈگری بریک، تو نوری نصیر خان ءِ شیف خلنگ ہم آسان مریک۔ ایون کہ بھاز ننا ہمو بندغ آک کہ ہراتا بھاز بھلو قد و بالاد اسے، اوفتے ہم نن ہیت کینہ۔ افسوس دادے کہ نواب خیر بخش مری ہم ہمو بندغ آک ہیت کریر، ہراتا تینٹ ہچ اٹو قد اس اف، ہچ اٹو کیلیبر اس اف۔ اول تو دادے کہ ہمو کیلیبر ءِ ودی کننگے، گڑا ہیت کننگے، او کیلیبر اف نن تو، لیکن نن سوال و تنقید نا پن آ بیرہ تینا راج ءِ اسہ کنفیوژن سے ٹی شاغنہ اور اوفتے کہ بھاز وڑ ئنا مسئلہ ودی کینہ۔ تو صبا دشتیاری اینو ولدا کہوک آ است آتے زندہ کننگ اٹی، دا خاطران کہ اونا ہرا ڈاکومنٹری پیش کننگا، دن انگا گڑاک وار وار مریر تو قوم انا ہرا کہ است آک کہیرہ، واپس زندہ مریرہ۔ تو واپس داسہ تینا ہرا کہ ننا سرحال ءِ اونا کنڈ آ بریوہ۔ بنیادی طور آ ایپسٹمولوجی کہ ارے فلسفہ نا اسہ برانچ اسے، اونا تعلقداری زبان آن زیات کہ ارے فلسفہ تون ءِ، اور اونا تعلق کہ ارے سوال ہرفنگ، انکوائری کننگ، جستجو کننگ، نیچر نا بارو اٹ پٹ و پول کننگ، اور نالج نا ہرا کہ لمیٹیشنز آک او، داتا پہہ مننگ تو تعلق تخک۔ اور دادے نن دا پاننگ کینہ کہ ایپسٹمولوجی نا مطلب نالج آف نالج، اور زبان کہ ارے ایپسٹمولوجی نا رد اٹ اونا میڈیم ءِ کہ زبان نالج ءِ پٹک، کمیونیکیشن نا ذریعہ اٹ، ڈسکشن نا ذریعہ اٹ، مختلف رداتے اٹ کہ ارے زبان کہ ارے اسہ میڈیم اس جوڑ مریک اور نالج ءِ ودی کیک۔ تو ایپسٹمولوجی نا زبان تون تعلق ءِ اور اینو نا ہرا پوسکنا تھیوریک ءُ، اوتتون ہم اونا تعلقداری ارے، لیکن بنیادی وڑ اٹ دا فلسفہ نا برانچ اسے۔ داسہ برینہ کہ زبان ظاہر ءِ میڈیم اسے، اور اگہ نن تینا زبان تورن، زبان ننک بھاز قدیم ءُ، لیکن نن تو ریسرچ اف، نن ریسرچ کرتنن، تو اوریجن نا کنڈا پاننگ بھاز مشکل ءِ کہ زبان، اول دا ہم تینٹ بھلو سوال اسے کہ سوج اسے کہ زبانک تینٹ امر جوڑ مسر، مختلف تھیوریز آکو۔ کس پائے تو، تیوئی آ دنیا ٹی اسہ زبان اس ئس، کس پائے نہ، ہر علاقہ نا اسہ مدر زبان اس ئس، لمئی ءُ زبان اس ئس، اوڑان ایلو زبانک ودی مسر۔ خیر، او جتا ءُ بحث اسے، ڈیبیٹ اسے۔ اگہ نن تینا زبان تا کنڈا برین تو ہر زبان نا بنیاد کہ ارے خلقی ادب آن شروع مریک۔ خلقی ادب ٹی کہ ارے نا بنا کہ ارے شاعری آن مریک، چاچا او ہم شاعری نا اسہ شکل اسے، دروشم اسے، او شاعری آن ہم مست ءِ۔ اور اوٹی کہ ارے شرک و پال بریک، انت اس کہ علم بریک، روایت آک ننا بریرہ، یا کس استاد تا بارو اٹ چاہک، زمینداری نا بارو اٹ چاہک، موسم تا بارو اٹ چاہک، تینا روایت آتے چاہک، تینا باوہ پیرہ نا ہمو کہ علم ءِ اوڑان واقف ءِ، تو دا کل کہ ارے ایپسٹمولوجی نا ذریعت اٹ زبان نا میڈیم اٹ ننے اسکا سر مریرہ۔ دا ہمو کل نالج ءِ کہ ہرا وخت آ کہ ننا مخلوق نوشت ءِ تتوکہ، زبانی وڑ اٹ سینہ در سینہ او کہ ارے فوکلور ءِ مونا ایس اور اوٹی بھاز بھلو علم اس ارے۔ اوٹی ننا لوز آکو، اوٹی ننا شاعریکو، اوٹی ننا روایت آکو، اوٹی ننا شرک پال آکو، اوٹی ننا قصہ غاکو، مطلب انت اس کہ ننا مخلوق داڑے دا ڈغار آ مسنے، ہزار آ سال آتیان انت اس خنانو، تینا منت اٹ اوتے بیان کرینو، یا کائنات نا تشکیل نا بارو اٹ ہم ضرور سوچانو، اودے ہم بیان کرینو۔ مطلب نالج ءِ پٹنگ کن، کمیونیکیٹ کننگ کن زبان اسہ بھاز بھلو ذریعت اس مسنے۔ ای وخت سائنس تو متنے، تو گڑا او کرے، داٹی نن کرے، مائتالوجی ءِ ہم شاغنہ کہ مائتالوجی نا رد اٹ کرے، او کرے، نالج ءِ پٹنگ نا کوشش کرینو۔ ظاہر ءِ، اے وخت انا انسان بھاز گڑا تتنے، لیکن جستجو مسنے کہ جی، کائنات انت اسے، انسان انت اسے، کائنات امر جوڑ مریک، موسم کمو بدل مریرہ۔ تو داڑتون اوار اوار اے وخت انا انسان تو تانکہ وادانی مذہب نا کہ بنا مریک، اوکان مالو کرے، دیوی دیوتا تا تصور ئس، کس دے خدا مناکہ، کس کرے توبے دیوی مناکہ، ہنن مختلف موسم تا اور ایلو تا کرے مختلف دیوی دیوتاک اسر، اور دا نالج ءِ حاصل کننگ نا اسہ طریقہ اس ئس۔ تو اگہ اپسٹیمولوجی نا رد اٹ ہرن تو ہر زبان نالج ءِ ودی کننگ کن اسہ میڈیم اسے، داڑان انکار مفک۔ ولے ہراتم کہ نن تینا داسہ نا نوشتہ تیا برین تو خاص وڑ اٹ کس ءِ جوان لگے یا ظاہر حقیقت تو حقیقت ءِ، اگہ نن انسان نا چاہنداری نا ہیت ءِ کین، دنکہ کائنات نا چاہنداری کہ نن مطلب مائتالوجی آن اے وخت آ کاریم ہلکن، داسہ ہم سائنس دا پٹ و پول ءِ کننگ اٹی کہ بگ بینگ امر مس اور کائنات نا تشکیل امر مس۔ اے وخت انا انسان تینا مائتالوجی نا رد اٹ ہندنو قصہ غاتا رد اٹ کرے، کائنات نا تشکیل نا بارو اٹ کرے یا کہنگ نا بارو اٹ، روح نا بارو اٹ، دا کل کرے نالج حاصل کننگ نا ذریعہ تسر، زبان نا ذریعہ اٹ بیان مسر۔ ولے ای داڑا بریو کہ ننا نزوری انتے؟ اور نن بایدے کہ تینا اے مڈی تے مچ کروسن، نن اونا جاگہ تینا زبان، تینا روایت، تینا رسم و دود، باوہ پیرہ نا رواج الان۔ ولدا ای پاوہ کہ ولدا کہ نن خواننگ نا کنڈا بسن اور ننا خواننگ نا عمر اس ہم بھلو اف، نوشت خوان نا بھلو عمر اس ہم اف۔ تو نن کہ خواننگ بسن تو اولیکو ویل دا مس کہ ننا خواننگ نا، ہیت کننگ نا میڈیم بدل مس، اردو بس۔ اور اردو ننا قوم آ کہ اسہ بھاز بھلو صدمہ اس ئس۔ دہن چا او گنگ مس، ہیت کننگ ءِ، ظاہر ءِ دا زبان بفک تے، توڑ کہ ہر اردو ہیت کروک آ بھاز بھلو بندغ اس ئس، اونا مونا اونا حیثیت ایسر مسکہ۔ اوکان پد کہ او کالج اسکا ہنار، خاص کر داسہ مطلب گوپی چند نارنگ کہ اردو نا بھاز بھلو نقاد اسے، ریسرچر اسے، او تینا دکی ٹی پیدا مس۔ او تینے بلوچستانی داسکا پائک، تانکہ زندہ ئسکہ، او تینے بلوچستانی پاریکہ، او پاریکہ کہ 1930 اٹ اونا ودشت مس۔ تو ولدا او پائک کہ داڑے خواننگ ءِ شروع کریٹ تو زمانہ ٹی بلوچستان ٹی ہشت اسکان مطلب مڈل اسکول ہم الو۔ تو انگریز تو ننے خواننگ آن پد تخا، اور انگریز نا زمانہ ٹی اخبار بینی جرم اس ئس۔ اگر کس اخبار خواناکہ تو دے دزگیر کننگاکہ۔ مطلب علم انا یا پوسکن آ تعلیم ہرا اسکول نا ئس او نن تو الو۔ پدان کہ دا بس داسہ ہم اگر یونیورسٹی ءِ 50 سال مریک، او اونا جتا ڈبیٹ اسے کہ او اونا اثرات آک انت او، او اخہ در کرے، ہمو تینا ایلو تے پورو کننگ اٹی اف یا یونیورسٹی انت پانو تینا جاگہ۔ تو گڑاس کہ ننا کہ کالج دانگنگ بسر یا ریڈیو 1954 اٹ بس یا اوکا پد ٹیلی ویژن بس، تو ننا کہ لکھوک آک بسر تو تینا زبان ءِ اور اوتے پاننگاکہ کہ جی، براہوئی ہندنو زبان اسے کہ ایلو ڈبو سے ٹی کرے، نی مطلب خل شا جڑنگیف تے دا براہوئی۔ مطلب ہر زبان نا بارو اٹ یا تو لطیفہ جوڑ کننگاکہ یا شیف خلنگاکہ۔ تو ننا مخلوق ہم تینا زبان ءِ داسکا بھاز آ کریر احساس کمتری نا شکار او کہ براہوئی پاننگ ءِ بھاز تینے سبک خیال کیرہ یا ایلو کیرہ کہ کاش دا ننا زبان مفروک، پین جوانو زبان اس مروسس۔ داڑان زیباؤ زبان مننگ کپک، دا خاطر کہ دا ننا لمہ نا زبان ءِ، اور لمہ نا زبان دنیا ٹی کل آن زیادہ ہنین مریک، کس اودے گیرام کننگ کپک۔ دنکہ میرا داغستان ٹی نوشتہ کیک رسول حمزہ توف کہ ای ہرا وخت آ فرانس آ ہناٹ، تو ایڑے ہمو بندغ اس کہ بھاز وخت مالو کہ تینا علاقہ غا ہناسس، تو اوڑتو گپ شپ کریٹ، ولدا بسٹ تو لمہ تے است آن دریسس، کنا مار زندہ ءِ یا کسکنے، تو دادے کہ ارے بس مستائی تس کہ لمہ نا تو مار زندہ ءِ۔ بھاز اریچ کنا ہیت گپ کرینن تو لمہ خوش مس، ظاہر ءِ کہوکا مار نا زندہ مننگ۔ ولدا اوڑان ہرفے کہ نم تینا بولی ٹی ہیت کریرے یا پین بولی سے ٹی؟ پائے نہ، او تینا بولی ءِ است آن دریسس اور اوکن تو فرانسیسی ٹی ہیت کرے۔ تو لمہ تے کہ ارے، ہندن کہ ماتن وڑ مریک، اسہ نا مار کہیک تو ہمون تینے ماتنی کرے، پارو کرے او کنا گڑا مار مفرو۔ او کنا مار جائی کسکنے۔ دا مننگ کپک، کنا مار زندہ مرے و کنا زبان ءِ گیرام کے۔ تو اگر نن تینا زبان ءِ شیف خلینہ، دانا مطلب نن تینا لمہ ءِ شیف خلنگ ٹی اُن۔ دا خاطران کہ لمہ نا کل آن ہنین اٹیکی بولی مریک۔ ہندا زبان اٹ تو ننے مہر ایتک، محبت ایل ایتک، لولی ایل ایتک۔ تو ننے داسکا خبر اف کہ براہوئی زبان نا امپورٹنس اخس ءِ۔ اور نن داڑے ظاہر ءِ ریسرچ نن کپنہ، خوانپنہ نن۔ تو نن ولدا دا ہم سمجھنگ شروع کرین کہ جی باوہ پیرہ نا تو رواج آک دا تو جاہل ئسر۔ دا کہ ہرا کاریم تے کریر، دنکہ باہوٹ نا تصور ءِ۔ یا اگہ کنا کس تو جنگ مریک، و کنا بندغ اس خلیک اور ای اونا اراغا جلہو کیوہ، کنا بندغ خلنگک تو کنے خون اف کہ ارا نا معیار ہم انسانی خون آن زیادہ ءِ، نیاڑی نا معیار ءِ۔ اور تینا ہرا ظاہر ءِ نم تہذیب آتا ہیت کینہ تو ننا تینا اسہ تہذیب اسے، اور دنیا نا ہر تہذیب ءِ دا حق اسے دے کہ تینا اسٹینڈرڈ ءِ، تینا تہذیب نا تینٹ طے کے۔ دا وخت آ کہ کنفلکٹ نا اسہ وجہ اس دارے کہ نن ہرا تہذیب نا خواجہ ان، او کہ ارے پنجابی نا تہذیب اوڑان ناواقف ءِ۔ او دا گڑا تپک بلوچ ہر کس ءِ باہوٹ کرے، پانے اونا خونی مرے، اوڑکہ او 100 بندغ ہم خلو لیکن تینا باہوٹ ءِ تفرو، لیکن داڑے ظاہر ءِ جرم ءِ۔ یا اگہ پین کس اس نا اراٹی بریک خلنگک تو ننا رسم و رواج نا ردٹ اودے خون اف، لیکن ننا اینو رسم و رواج اول تو نن تینٹ تپنہ تینا باوہ پیرہ نا رسم و رواج، ولدا نن ہراکہ نالج ءِ گین کرین، ہراکہ میڈیم نا ذریعہ اٹ ایپسٹمولوجی کہ بس ای تو ننا دانا فوکلور نا ردٹ دا کل آن نن بے خبر مسن۔ دا خاطران کہ مسلم شفیع صاحب پائک کہ ننا کہ ادب نا کہ ای سمجھوہ کہ ننا نوشتوک بیچارے اف ای داڑا کنفرم افٹ۔ انتئے اگر او مسکہ تو کل آن مالو او تینا فوکلور آ کاریم کریکہ۔ اینو اگہ نن دا ہیت ءِ کننگ اٹی ان تو دا وخت آ دا نمے یقین مرے کہ نن انتہائی سخت ءُ وخت اسے ٹی ان تینا زبان نا رد اٹ کہ ننا زبان گار مننگ نا کنڈ آ ہننگ اٹی ءِ۔ دا خاطران کہ اگر ای اینو ٹیچر اسے نا حیثیت اٹ داڑے تولوک اٹ، کنا وکیبلری 100، 200 مرو تو نم داڑان اندازہ خلنگ کیرے کنا چناتا وکیبلری اخس مرو۔ دا اف کہ وکیبلری براہوئی ٹی کم ءِ یا بلوچی ٹی، لیکن او وکیبلری کہنگ اٹی، گم مننگ اٹی ءِ، اور داسہ موبائل نا بننگ آن پد خلق و گدان مش تے اسکان کہ ارے موبائل سر مننگ اٹی ءِ اور ننا زبان دے پدے آن ملغوبہ جوڑ مننگ اٹی ءِ۔ اسہ تو دادے کہ زبان تینٹ عوامی لین دین کیک، او تو اونا نیچر ءِ، اودے نی توننگ کپیسہ، لیکن اسہ داسہ کہ موبائل نا صورت اٹی الغار ءِ تو داڑکن نن کرے مالو آن ظاہر ءِ تیاری کتون۔ اگر اینو ہرا ہیت ءِ کننگ ٹی اٹ، اگہ ننا نوشتوک کہ ہم پانہ کہ جی بلوچ دانشور، ای سمجھوہ بلوچ دانشور کنے نظر بفک۔ اگہ دانشور مسکہ تو 50 سال اوٹی دا مالو دا حساسیت مسکہ کہ او تینا روٹس آ ہناکہ، او تینا قصہ غاتے مچ کریکہ، شاعری ءِ مچ کریکہ، تینا لفظ آتے پٹاکہ، تینا کہ ارے چاچا تے پٹاکہ، تینا انت اس کہ فوکلور نا مڈی ءِ، او نن تو اینو 0.00 پرسنٹ ہم اف۔ ہندا وجہ ءِ کہ نن ہرا وخت آ کہ کالج آتے ٹی بسن تو نن زیادہ تر تو داڑے ظاہر ءِ انگریزی خواننگ کو ادارہ الو، اسکول الو، لینگویج آک پدان بسر، انگریزی آن تو واقف الون۔ اردو خوانان تو اردو نا وجہ غان نن ہندوستانی ادب آن کہ ارے زیادہ متاثر مسن، او ہندوستانی ادب نا کاپی کننگ ءِ شروع کرین۔ اخس کہ براہوئی ٹی نوشتہ کار اگہ نن ہرن تو اوٹی ننے ننا راج نظر بفک، نن تینا راج نا نفسیات ءِ تپنہ۔ نن اگہ اینو سریاب اٹ تولوکن، ای دا دعویٰ اٹ پاوہ کہ اٹ ننا نوشتہ کار ءُ کہ او بیرہ نفسیات ءِ سریاب نا چار، یا او ہرا کہ اسٹوری بلوچستان نا جند انا ڈغار آن، ظاہر ءِ ادب ہم ڈغار آن ودی مریک، ہر کس تینا سوسائٹی نا ہیت ءِ کیک، لیکن احساس و جوزہ نا وجہ غان کرے ادب کل اکن اسہ تینائی اس ودی کیک، لیکن اگہ روس انا لٹریچر تو روس انا ڈغار آن ودی مس، تو کنا لٹریچر کنا ڈغار آن ودی مرے تو ٹی اسہ چس اس مزہ اس کنے ملو۔ ہندا خاطر نم ہربو کہ بلوچی ادب آ تو ای داخس کنا خواننگ اف، لیکن براہوئی ادب ہورک کہ انتئے ریڈر افتے گلہ کننگک۔ سوال دادے کہ آیا اینو نا کنا کہ نوشتوک ءِ ہندنو گڑاس نوشتہ کرینے کہ ہرا کہ ارے مجبور کیک اس خوانے؟ ظاہر ءِ پین نا زبان اٹ خواننگ اٹی بندغ ءِ مشکل مریک، اونا لوز ءِ تپیسہ، ڈکشنری پٹوئی مریک، تینا زبان اٹ تو آسان، خواننگ آسان ءِ۔ تو اگہ ہمون گڑا ملے تو انتئے کس خوانپک؟ اور ارٹمیکو تینا تیوئی زند اٹ کہ ای ریڈیو ٹی یا مسونٹ یا اخبار یا ٹیلی ویژن، ای بیرہ ارا بندغ ءِ براہوئی ادب اٹی خنانٹ کہ ہرافتا کردار آک یا ہرافتا شاعری ٹی کرے، ننا براہوئی مخلوق نا نفسیات نا درشانی مریک۔ اسٹ غلام نبی راہی صاحب کہ او ڈرامہ نوشتہ کرے یا خاکہ نوشتہ، او نن کردار آتے تو صفا نظر بریک کہ اوٹی براہوئی پاروکو سے نا نفسیات نا درشانی مننگ اٹے، اونا ہیت، اونا مزاج، گپ، لافزنی، بہادری، مڑدی، لغوری کل نظر بریک۔ اور ارٹمیکو شاعری ٹی اگر دا گڑا تس تو جبار یار اس۔ ولے بس جاگہ سو خداوند دا شکوہ ءِ کہ اینو دال خواپر ای سو برنج خواو۔ حالانکہ جواب شکوہ اونا مزاحیہ اسٹائل ءِ، لیکن داٹی بھاز بھلو ہیت اس ڈکوک ءِ کہ ہرادے جبار یار بیان کننگ کریکہ، ایلو بیان کننگ کتوس تے۔ بدقسمتی دا مس کہ غلام نبی راہی بھلو عمر اس کتو۔ اور داسہ انت اس نوشتہ مننگ اٹی ءِ، یا تو ریڈیو کہ مننگ اٹی ءِ، ریڈیو تو خیر داسہ چھٹا، اور ولدا ٹیلی ویژن نا ہم قصہ دن ءِ کہ ہرا ٹائم کہ داڑے فوج کشی مس، نیپ ئنا حکومت ختم کننگا، تو بھٹو کہ ارے، پی ٹی وی نا قوامدار آتا ہیڈ آفس ءِ لکھا کہ کوئٹہ ٹی ٹیلی ویژن اسٹیشن اس قائم کننگے۔ تو دا جواب تسر کہ داڑے ہمو گڑاک افس، داڑے ٹی وی اسٹیشن جوڑ مننگ کپک۔ تو ولدا بھٹو بھاز ناراضی اٹ خط اس لکھا کہ ای ایٹمی پلانٹ اسے نا ہیت کننگ اٹی افٹ، کنے ٹیلی ویژن اسٹیشن اس درکار۔ دا خاطران کہ فوج کشی نا وجہ غان ہراکہ ہیت آک، ہراکہ بیانیہ ڈیولپ مننگ اٹی اس، بلوچ قوم اٹی ہیت آک مننگ اٹی اسر، دا مون آ دا ایتنوئی اس، ایلو نسل ءِ سر مروئی اس، اوکان مالو او ٹیلی ویژن ءِ جوڑ کریر۔ ٹیلی ویژن اسہ پوسکنو فینامنا اس، اوٹی ننا مخلوق اس، چاہے شئیر پارے، ڈرامہ لکھا، انت کرے، اے توجہ ءِ ہٹائفیر ایلو آن، نیپ نا فوج کشی آن، اور ٹیلی ویژن نا ذریعت اٹ سرکار کامیاب مس۔ اور ہر زمانہ ٹی کہ نن اسن، نن ہچ تتونہ کہ سیونٹیز اٹی انت مسس، فوج کشی مسس تو امر مسس، نئے ننا ٹیچر ننے پاریکہ، نئے ننا دانشور سو کالڈ پاریکہ، اور ٹیلی ویژن تو ظاہر ءِ او سینسرشپ نا جاگہ اس ئس، ریڈیو ہم سینسرشپ نا جاگہ اس ئس۔ او ہمو تھیم آتیا کاریم کریر ہرافتے اوتے اجازت تننگاکہ۔ تو اوفک ہمو گڑاتے لکھار کہ مخلوق اے گڑاتے ہیت کننگ الا، اور ٹیلی ویژن نا اسہ ظاہر پوسکن ئس، بھاز بھلو ایلو اس ئس کہ مخلوق مچ مسکہ، ڈرامہ آتے اراکہ، اور بالکل اے ڈسکشن ننا سوسائٹی آن ہنا۔ تو اوکا پد وخت آتون اوار اوار ننا ہراکہ نوشتہ کار آک اسو، یا تو پوزیشن ہلنگ کہ بسر، براہوئی زبان استعمال کریر، یا ایوارڈ آتیک استعمال کریر، یا تینا پن کٹنگ کہ استعمال کریر، یا بلوچ نا نمائندگی نا خاطران اسلام آباد نا بھلا بھلا ہراکہ ہوٹل آتے ٹی، ہراکہ بھلا رائٹر آک اسو، اوفتو سیالی نا ہراکہ احساس کمتری ءِ مر کننگ کہ، اوفتا شاباشی ہلنگ کہ، اوفتو تولنگ کہ نوشتہ کننگ ءِ شروع کریر۔ لیکن داٹی بلوچ جوزہ، بلوچ مخلوق، بلوچ نفسیات، بلوچ ظلم و جور نے نظر بفک۔ 80 نا زمانہ ریڈیو نا حساب اٹ، میگزین آتا حساب اٹ کہ توار نا بنا مریک، مختلف ایلو نوشتہ کارک بریرہ، افسانہ ہم ردوم ہلیک، افسانہ نا کتاب آک بریرہ، ڈرامہ نا بریرہ، مختلف بریک، لیکن ننے اوٹی کرے سیونٹیز اٹی انت مسس، سیونٹیز آن مست انت مسس، ننے نظر بفک۔ ایلم اخبار ہم دنکہ پاننگک کہ داسہ کنا ذہن آن پیش تمنگ اٹی ءِ کہ ضمیر نیازی ہرا کہ اردو صحافت نا آبرو پاننگک، ہرا ریئل تاریخ پاکستان نا صحافت نا لکھا، او دا ہیت آ حیرانی درشان کرے کہ پاکستانی مخلوق اسہ دم اتو سر سید ءِ ہیرو ہم تینا پارہ، او 1857 نا جنگ آزادی، جنگ آزادی ءِ پارہ، حالانکہ سر سید احمد خان او جنگ آزادی نا مخالفت ءِ کرے، اسباب بغاوت ہند لکھا اور نوشت ٹی مخالفت کرے۔ تو ہندن ایلم اخبار اسہ کنڈ آن ایوب خان ءِ نا انقلاب بخیر اٹ پارے، اوڑکہ شعر ہم لکھاکہ، ایلو کنڈ آن نوروز خان ہم صفت کریکہ۔ تو ہراکہ ماڈرن ادب ءِ ای سمجھوہ دا بلوچ اٹی خوف ودی کرے۔ دا بلوچ نا نفسیات یا بلوچ مخلوق نا یا دا سرزمین آن ودی مروک ادب اس اف۔ دا کاربن کاپی ہندوستانی ایلو تا۔ اور ننا اصل کاریم ہراس، نن اودے گیرام کرین، او اینو ہم اوڑا کاریم کننگ اٹی افن جی۔ منت وار بجا۔ اچھا واجہ، سمپل گپانی گوشگے ہما جو آثار یا ایشن کہ مسئلہ بلوچی براہوئی لینگویج دا نہیں۔ پرچہ شیک مثال استن کہ چوش کندہ قاضی گوشی کہ شاہی میں ہمک باج گزارا کتا دستا دنیا من گندی میں وڑا تور کنانے۔ اشی تا بھلا علم است، یا پروڈکشن است۔ اگہ ای شعر تو بجدر ارے، ای پورا مارکسزم ہے۔ ٹھیک ہے؟ ہر، مطلب، گوشی ہر سوداگر ہرا یک شاہی میں گون انت، بلے دنیا من گندی میں وڑا تور کنانے، گلہ وڑا۔ ٹھیک ہے؟ ادا اشی مقصد باز بوت کنا۔ مطلب، نالج پروڈکشن زبان مسئلہ نہیں، ہما مخلوق کہ ہستیں آئی نازانتی بوت کنا۔ آئی ریسرچانی کمی بوت کنا، یا کہ آئی و ہما چوشکہ ہمے استیں نا، تو ہر مے زانتکار ایتن اندے دومی وس سر و دومی زانتکار گوشگا شروع کن۔ بھائی ما ایف ایس سی اسٹوڈنٹ ہوں، منا گونتی مسئلہ جیڑے کار نے۔ اچھا شما کلاس انت رہندے، ٹیچر شمارا وتی گسانی حالا کندے، یکی گوتی جنین مڑتا ہو۔ ہما نفسیات ءِ گون کلاس تک گپ جن تو دل ترک کے۔ اے مطلب یک فورس، یک سینٹر ءِ شودا شمارا مطلب آ ڈپلیکیٹ شما جوڑ کنگا ہیں۔ شما سبجیکٹ ہو، ٹھیک ہے، آ کے گپ جن شروع جوڑ کو تیوڑا رو۔ نو شمارا لگی بلکہ براہوئی بلوچی ءِ ٹرمز آنی کہ گالبند انت مسئلہ نہ۔ مسئلہ ہمے شمے جندے ہمے کہ نازانتی وسر و گپ پہ پدی میں نہ ہمیشی تا ہیں۔ دومی سوال انو کریں۔ وجہ اما اسے کہ تیوگا نشتگاں گسا کہ مطلب علاقے آن کسان کسانی اسکولنگ کہ من گپا جنی۔ امرا اسکول اردو، پدا عربی، عربی پد پدا بارے چے چے وغیرہ در وانگ با۔ اما گیشتری مردم، ٹھیک ہے نا، شا پنجگور آ، تربت آ، خاران آ یا کہ آواران آ، مشکے آ، اما دا کوئٹہ آ سر بہ نوم مر لگی۔ نوم چل آتے چونے بے بنیادیں گپ است۔ سنگت ئے بنا کشی کہ منا یار بلوچی نو وانگی ہیں۔ ای گپے جند چنا باز دگہ وڑیں گپے پہ یک بلوچ جندا کہ منا براہوئی وانگی نو منا ساری تو کجا بوتگے۔ ای مسئلہ پرچہ سر ایوڑے واقعی ریاست تا جان بوجھ کے مر اردو وانن تا، یعنی امے زبان انچو کمزور بلوچی براہوئی کہ یعنی تے علم وانگ نہ بی، یا کہ ریاست تے چالی، یا کہ امے پدا ہمہ گپ کے کہ امے زانتکارانی مسئلہ ہیں، امے دیمے مردمانی مسئلہ ہیں کہ آ اصل جیڑہ ءِ سر نہ کپتگاں اور اے دے مادے مسارہ جناب۔ نمائی کراس تے مطلب اوٹی ظاہر ہے ہرا وخت آ کہ اسہ قوم اس کالونائزڈ مریک تو کل آن مالو ہرا کہ کالونائزر ءِ اونا زبان ءِ جلف کیک، اونا کلچر ءِ جلف کیک، اور اودے دا باور کرفک کہ نا کلچر تو جاہل آتا کلچر ءِ، نا زبان کہ ارے جاہل آتا زبان ءِ، تانکہ اونا زبان کلچر ءِ شیف خلپ، جاہل پاپ، اونے آ رول کننگ کپک۔ دا خاطران کہ کنا تہذیب، کنا تاریخ جتا ءِ، کنا ردوم، کنا کل گڑا اوڑان جتا ءُ۔ ہندن کہ اگر ہندوستان آ انگریز بس تو اونا ہندا اسکہ جی ہندوستانی تے تہذیب ایلتوہ۔ تہذیب ایلتننگ کہ بتوس، ہندوستان تینٹ ہزار آ سال آتیان تہذیب نا مرکز اس، مقصد لٹ و پل اس، یا سفید فام نا جی دا ذمہ واری ءِ کہ او کہ ارے بلیک آتے کہ ارے تہذیب ایلتے۔ تو نوآبادیات یا مارکیٹ آک دا خاطران کھلنگار کہ لوٹ مار کروئی اس تا، او وخت آ ہندوستان، بلوچستان آن با سونے کی چڑیا اس اسکہ دا خاطران۔ لیکن ظاہر ہے اودے اسہ آئیڈیالوجیکل اوپن اس تروئی مریک تاکہ مخلوق نا است و ذہن ءِ خاچفنگے۔ تو نن تو ہمو وڑ کننگا۔ اور ننا کہ ارے زی آ اردو ءِ مسلط کننگا، اردو ننکہ ظاہر ہے بدر و زبان اس ئس، اینو ہم بدر و زبان اسے۔ ولدا انگریز بلوچستان اسہ چوکی اسے آن با استعمال کرے، داڑے کہ ارے او نئے اسکولنگ نا کنڈا کاریم کرے، نئے پین دنو سوشل سماجی و کاریم کرے کہ بلوچ مچہ مونا ہناکہ او داتا مزاحمت آن خلیسکہ، او ہم داتے سردار آتا کیرغ آن تخا۔ او سردار آتے گڑاس پیسہ تسکہ کہ جی نی تینا مخلوق ءِ بس تینا دوٹی تو نی چاس نا کاریم چائے۔ تو بلوچ نا دا مسئلہ دا مس کہ نوشت نا رد اٹ بھاز ہرے آ تاریخ ٹی بس۔ مطلب ننا نوشت و خوان نا عمر بھاز کم ءِ۔ ای دنکہ پائٹ کہ ننا یونیورسٹی داسہ 50 سال مننگ ٹی، ایلو جاگہ تے ہُرس تو 200 سال مست یا اوکا مالو کسکہ، اگہ اسکول آک الوسہ، یونیورسٹی آک الوسہ، عالم آک اسر، گروپ آن انگا